አሰላሙ ዐለይኩም ወረሕመቱላሂ ተዓላ ወበረካቱሁ። ሓይሳም መተንስያትና ዒድ መብሩክ። ምን እሊ እንዴ አትሌኮ እግለ ሳዐት እላ ለዳለ አክባር እቀርብ እግልኩም። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። እት አቅሊም ጋሽ በርካ መራክዝ ክልኩል እዴበራ ወግርማይካ ክልኩላም ለጸንሐው ማሌ 30 ጁላይ እባ ለገብአ እሎም ብሑሳት ለበራቶሪ 14 መዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ጽቡጣም ጸንሐው። እሎም እብ ኮሮና ጽቡጣም ለጸንሐው መዋጥኒን 13 ምን መርከዝ ክልኩል እዴበራ ወርኦት ህዬ ምን መርከዝ ክልኩል ግርማይካ ዲብ ገብኦ ኩሎም እተ ለሐልፈ ሳምን ምን ሱዳን እብ ሕብዔ ለአቅበለው ቶም። አምበል እሊማ ለቫይረስ እንዴ ትረከበ ዲቦም ዲብ ለትፈናተ ድዋር ጋሽ በርካ ለህለየ ዕያዳት መራዐየት ሕክምና ትገብእ እግሎም ለጸንሐው 34 መዋጥኒን ምንለ ሕማም ሰበት ሐየው አስክ መሳክቦም ሱርሓም ህለው። እብ አሳስ እሊ ዲብ ኤሪትርያ እብ ዓመት ዕልብ እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን አስክ እለ ማሌ 279 በጽሕ ሀላ። 225 ምን እሎም እበ ለገብአት እግሎም መራዐየት ሕክምና እንዴ ሐየው፣ ምን ዕያዳት ዲብ ልሳርሖ 54 ምኖም ህዬ ዲብ ዕያዳት ራግዳም ህለው። ውዛረት ዓፍየት 30 ጁላይ 2020። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መትመዳድ ክዳማት ተዕሊም እብ ፍንቱይ ዲብ ብሩር እግል አድመኖት ጸገም ሰኒ ገብእ ክምሰል ሀላ ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም ሐበራ። መስኡል ናይለ ፈሬዕ ኡስታዝ ረሺድ መሐመድ ዑስማን ምስል እሪና ዲበ ወደያ መቃብለት፣ ዮም ዓመት እብ ዝያድ 28 ሚልዮን ነቅፋ 26 ሐዳይስ መዳርስ ሰበት በነያ፣ ዲብ ዳሳት ወናይ ዶሉ ጽላል ክዳማት ለህይብ ለጸንሐያ መዳርስ ዲብ ጥዉር መባኒ እንደ ተዐደያ፣ ለሰጀዕ ወራታት ዲብላ ለህይበ እታ ደረጀት ዕዱያት ክምሰል ህለያ፣ እሊ ህዬ አርደት ሰኔት ለለጠፍሕ ወመሻረከት ተዕሊም ለለአዘይድ ወዲብ ወራታት ደሪስ ወአድረሶት ገጽ ቀደም ለለሳድር ክምሰልቱ ሸርሐ። ዲብለ አቅሊም መትመዳድ ክዳማት ተዕሊም ምስለ ናይ ደዓም ዲብ ልትመጣወር፣ እብ 33 ምእታይት መሻረከት ደረሰ ህዬ እብ 6.3 ምእታይት ክምሰል ዐባ ለሐበረ ኡስታዝ ረሺድ፣ ምስለ እብ በርናምጅ ዐረዮት ለልትሀየብ ምህሮ እንዴ ትወሰከ፣ ምንለ ዕምሮም ስነት ድራሰት ለታመ አጀኒት ለ90 ምእታይት በክት ናይ ተዕሊም እግል ልርከቦ ቃድራም ክምሰል ህለው አብርሀ። ምነ ዲብለ አቅሊም ለህለያ 426 መዳርስ ህዬ፣ ለ80 ምእታይት ዲብ ብሩር ለህለያ ሰበት ተን፣ እብሊ ሰበብ ህዬ መሻረከት ዲብ ዐግሎ ተዕሊም እብ ዓመት መሻረከት አዋልድ ህዬ እብ ፍንቲት ለትትሐመድ ዐቦት ትሰጅል ክምሰል ህሌት ለሐበረ ኡስታዝ ረሺድ፣ ናይ ዶሉ መሻክል እግል አርሀዮት እብ ሸዐብ ለትትነሰእ ምስዳር ሐመዳ። ለእብ ሸማላት ወዝላም ደማር ለጀረ ዲበን መዳርስ እብለ ከስስ ዲበ ሀበያ ሐብሬ ህዬ፣ መምህር ረሺድ ዲብ ጸረት ምዴርየት ግንዳዕ፣ በያን ምዴርየት ነቅፋ፣ ኢረፋይሌ ምዴርየት ፎሮ፣ ኩትምያ ምዴርየት ባጼዕ ወጀምሂሌ ምዴርየት ደህላክ ለህለያ መዳርስ፣ ዮም ዓመት ታሙም አሳናይ ክምሰል ገብአ እግለን ሐበራ። እት ደንጎባ ኡስታዝ ረሺድ፣ ኢመትከምካም ድገጊት ሪም መዳርስ ሕዲና ናይ አፍሱል ድራሰት ወግድምና መዳርስ ምነ አግደ መሓግዝ ተዕሊም ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ፣ እሊ ሐል እግል ልትባሰር እግሉ፣ እብ መቅደረት ናይለ አቅሊም እግለ ደረሰ አስክ መዳርስ ቦርዲን ዲብ ልልእኮ ወአፍሱል ድራሰት እንደ ትወሰካ ሰበት በና፣ እተ ክምሰልሁመ መዳርስ እብ አትሳናይ ካድም ትሩድ ክምሰል ገብአ ሸርሐ። እተ ለሐልፈ ሰኖታት ሕርየት ዲብ መጃል ተዕሊም እብለ ገብአተ ክስአት ማል ገዛፍ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ረውዳት ምን ሐምስ ዲብ 86፣ መእንብታይት ደረጀት ህዬ ምን 18 ዲብ 172፣ ምግበይት ደረጀት ምን ሰለስ ዲብ 76፣ ካልአይት ደረጀት ህዬ ምን ሰለስ ዲብ 14 ክምሰል ትወቀላ ወሳይቅ ውዛረት ተዕሊም ወዴሕ። እት ሽቁል አሳናይ ወአርሐቦት ለህሌት ጽርግያ ዐዲ ቀየሕ ሐላይ ድግሳ ዝያድ 90 ምእታይት አሽቃለ ታማ። ምን ዐዲ ቀየሕ ሐላይ እንደ ኬደት፣ አስክ ድግሳ ለተአቴ ቀደም እላ ሰኒ ጨባብ ወግምጪት ለዐለት ጽርግያ ጨበል እግል አትሳናይ ወአፍየሖት ለተአንበታ ሽቁል ዝያድ 90 ምእታይት ምኑ ክምሰል ታማ፣ ለሽቁል ደይር ለሀላ ምን ኩባንያ ብና አስፔኮ መሀንድስ ቴድሮስ ደበሳይ ሸርሐ። እሊ ዲብ ደረጀት ተሚም ባጽሕ ለሀላ ኸጥ ምን ጽርግያ ቅጥራን ዐዲ ቀይሕ እንደ ሕሽ ሰገነይቲ ለሐጭራ መለዋሊት ለእለቡ ክምሰልሁመ ደገጊት ብዞሕ ለከይድ ክምሰልቱ ለሐበራ መሀንድስ ቴድሮስ፣ ውቅል አህምየት እቅትሳድ ክምሰልቡ ሐበራ። እላ ደገጊት ሐዋጹ፣ አውህኔ፣ በርሂናት፣ ደርዔ፣ ሰምዲ፣ ሐላይ፣ ማይ ሐራሳት ወሐዲሽ ዐዲ እንደ ኬዳ፣ አስክ ድግሰ ለለአቴ 36 ኪሎ ሜተር ለሪሞ፣ ምን ስስ አስክ 20 ምትር ፊሒና ለባ ጽርግያ፣ እብ መዓወነት ሸሪከት ብናእ አስፔኮ ቅዋት ድፋዕ ትሸቄ ለህሌታ። እብሊ ቀደም ዐስር ወሬሕ ለተአንበተ ሽቁል፣ አስክ እለ 31 ኪሎ ሜተር እብ ጨበል ሕሩይ ናይ ደግደጎት ሽቁል ተምም ዲብ ሀላ፣ ሰኒ ሕሽክብት ለዐለት እብ ክሳድ ገሬ ለልትአመር ሕሊል፣ እብ ብናእ ውቁል ኩብሪ ክምሰል ትሸቀ ዲቡ ወኪል እሪና ምንለ ባካት ሐበራ። አምበል እሊመ፣ ሸዐብ መዲነት ዐዲ ቀይሕ ብላዕ ወሲቶ እንደ አዳላ፣ እግለ ዲበ ሽቁል ፍሩራም ለህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወሸሪከት አስፒኮ ሕድርኖት ውጅህት ክምሰል ወደው እግሎም ለከበር እብ ተውሳክ ወደሐ። ዲብ ምዴርያት ምግብ ወምዴርየት ዔለ በርዕድ እግል ሕጉዛም ሰዳይት ገብአት። እት ምዴርያት ጋለ ነፍሒ፣ ጸጸራት ወገጀረት ናይ አቅሊም ምግብ ክምሰልሁመ፣ ዲብ አቅሊም ዐንሰበ ምዴርየት ዔለ በርዕድ እግል ዓኢላት ሹሀዳእ ወሕጉዛም ጀሃት ሰዳይት ሰላዲ ወአላት ገብአት። እብ አሳስ እሊ፣ ወካይል እሪና ለነድአው ሐብሬታት ስካን ዐዲ ጸናፍ ምዴርየት ጋለ ነፍሒ ለአትፋገረው 20 እልፍ ናቅፋ እግል 50 ሕጉዛት ዓኢላት ዲብ ልትካፈል፣ እብ ምዴርየት ጸጸራት ለትፋገረ አርበዕ እልፍ ናቅፋ ወለትፈናተ አስቤዘት እተ ክምሰልሁመ እግል ኩሎም ጉድዓም ተሀየባ። እት ምዴርየት ገጀረት ህዬ በዐል መአሰሰት ዋርሰ አሰይድ ሙሉጌታ ቀሺ ቅስሙ ለትበረዐዩ 50 እልፍ ኩንታል እክል ሰዳይት ዲብለ ተአስትህለን ዓኢላት ካፈላ። አምበል እሊመ ዲብ ምዴርየት ዔለ በርዕድ ዲብ ድጌ ጎሹ 73 እልፍ ናቅፋ፣ እት እዳራት ደዋዬሕ ሐቴ ወክልኤ ሽቢህ መዲነት ኤደን ህዬ፣ እብ ትጃር ወሸቃላ መአሰሳት ሕኩመት ለትፋገረ 16,200 ናቅፋ፣ ዝያድ አርበዕ ኩንታል እክል ወብዕደት ስፔዘት ዲብ ሕጉዛም ትዋዘዐት። እት ቀበት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ አብያት ሰከን ወመአሰሳት ለመልኮ መዋጥኒን እግል ጀሃቶም ክራይ አብያት ሳምሐዎም። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ ጅዳ ወድዋራ ለነብሮ አሰይድ ፍሰሃየ መሐሪ፣ ዲብ ቀሐውተ አስመረ እግል ዎርኦት መትካርያይ፣ ሰንዐፈ ህዬ እግል ክልኦት መትካርየት ናይ ክል ክልኦት ወሬሕ፣ አሰይድ መንግስተአብ ፍሰሃጽዮን ዲብ ቪላጆ እግል ሰልአስ ሰብ እጃር ናይ ክል ክልኦት ወሬሕ፣ አሰይድ ዮሐንስ ቴድሮስ ምስል እሲቱ ዲብ ሀዳሙ ደቀምሐሬ እግል አርበዕ መትካርየት ናይ ክል ክልኦት ወሬሕ፣ ስሜቱ እግል ትሰሜ ለይሐዛ መዋጥን ዲብ ቀሐውተ እግል ዎርኦት መትካርያይ ናይ ዎርኦት ወሬሕ፣ አሰፋሽ ተክሉ ዲብ ደምቤ ሰምበል እግል ዎርኦት መትካርያይ ናይ ሰልአስ ወሬሕ፣ ጅምዓ አሕመድ ሓይሽ ዲብ ጸሮና እግል ዎርኦት በዐል እጃር ናይ ሰልአስ ወሬሕ፣ አሰይድ ዮሐንስ ጸጋይ ህዬ ዲብ ገዘባንዳ አስመረ እግል ዎርኦት መትካርያይ ናይ ክልኦት ወሬሕ እጃር መሐከዎም። ምን ምዴርየት ጋለ ነፍሒ እዳረት ደዋዬሕ ጸሎት እብ አሳስላ በጽሐተነ ሐብሬ ህዬ፣ ምን ስካን አሜሪካ አሰይድ በረኸት መንግስት፣ በረከት ምሕረተአብ ምስል እሲቱ አሰይዳ አልጋነሽ ሀይሌ እግል ሰልአስ መትካርየት ናይ ክልክልኦት ወሬሕ፣ ሌተናል ኮሎኔል ክፍሌ ሀይሌ ወዲ ባጼ እግል አርበዕ መትካርየት ነናይ ዎርኦት ወሬሕ፣ ምን ስካን ግብለት አፍሪቃ ትእማር ተረቄ እግል ዎርኦት መትካርያይ እግል ሰልአስ ወሬሕ፣ ምን ስካን ዐዲ ቀየሕ ሕሪቲ አብርሃ ህዬ እግል ሰልአስ መትካርየት ናይ ክልክልኦት ወሬሕ ምን እጃር መሐከዎም። ሕድ እብለ ሸቢህ ዲብ አቅሊም ምግብ እዳረት ምዴርየት ገዘባንዳ አሰይድ ሀብቱ ሀይለማርያም ዲብ ላጆ እግል ዎርኦት መትካርያይ ናይ ዎርኦት ወሬሕ፣ ዓይለት ነጋሲ ወልደስላሴ ዲብ ዐዳጋ ሐሙስ እግል ሰልአስ መትካርየት ናይ ዎርኦት ወሬሕ፣ አሰይድ ገረሰኤ በርሄ እግል ዎርኦት መትካርያይ ናይ ሰልአስ ወሬሕ፣ ምን ስካን አሜሪካ ላተ አሰይዳ ገብርኤላ ሀይሌ እግል ክልኦት መትካርየት ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ ምን ስካን እጣልያ ላቱ አሰይድ ሺሻይ በርሄ ምስል እሲቱ እግል ክልኦት መትካርየት ናይ ሰልአስ ወሬሕ፣ ዓይለት መርሑም ጉዖይ ዘጎዬ ህዬ መአሰሰት ባር ፒኮሎ እግለ አጀራ ሕማም ኮሮና ምን ዐድና አስክ ሰርት ዳፍዕየት ክራይ ሸጥበ ምኖም። አምበል እሊ፣ ምን ስካን ጀርመን አሰይድ ዘሙይ ነጋሽ ምስል እሲቱ አሰይዳ ጽገወይኒ ሐጎስ ዲብ ምዴርየት ማይ ተመናይ እግል ሐምስ መትካርየት ነናይ ክልኦት ወሬሕ፣ አሰይዳ ኤልሳ ተወልደብርሃን እግል ዎርኦት መትካርያይ ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ ምን ስካን ጀርመን ላቱ አሰይድ ገብረሂወት ሀብተማርያም ምስል እሲቱ አሰይዳ ለተክዳን ተስፋይ ዲብ ቀሐውታ እግል አርበዕ መትካርየት ናይ ዎርኦት ወሬሕ፣ አሰይድ ክዳኔ ነጋሽ እግል ክልኦት መትካርየት ናይ ሐምስ ወሬሕ፣ ክምሰልሁመ አሰይድ ዳዊት ካሕሳይ እግል ሰልአስ መትካርየት አስክ ወሬሕ ዲሰምበር 2020 ምን ዳፍዕየት እጃር መሐከዮም። እላ ክርን ገቢልታ። አኽባር ኻርጅ፣ ህንድ ወፈረንሳ። ህንድ ሐምስ ምና እት ፈረንሳ ለአዝቤተን ጥውራት ጥያራት ሐርብ ክምሰል ትሰለመተን ወሳይል እዕላም እግል ሸሬሕ ሰብ መዝለ ደውለት እንዴ አሸረያ ሐበረያ። ህንድ 36 ራፋሌ ለልትበህላ ጥያራት ሐርብ ፈረንሳ እግል ትዛቤ ዲብ ሰነት 2016 ክምሰል አተፈቀት ለልትአመር ዲብ ገብእ፣ ፈዓልየቱ እብ ለትፈናተ አስባብ እድግት ክምሰል ዐለት ቶም ሰብ መዝለ ደውለት ለልአሽሮ። መዛባይ ናይ እለን ጥውራት ጥያራት ሐርብ ዐስከርያይ መቅደረት ህንድ እብ ዓመት፣ ቅዋት ጀው ህዬ እብ ፍንቲት ዲብ አደቀቦት ኢደት ዛይደት ክምሰል ቡ ቅያደት ጄሽ ህንድ ሸርሐው። ምናታ፣ ህንድ ምስል ቻይና ለሀለ እላ አከይ መቅረሕ ሕዱድ ስዱድ ዲብለ ሀለ ዲባ ኢነት ትሰለመን ሰበት ህሌት፣ እግለ መሳድድ እግል አትሀድኦት ገቢእ ለጸንሐ ዲፕሎማስያይ ጸገም ዲብ ፈሸል እግል ልዋልዩ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ስያሰት ሸርሖ። ዲበ ሐልፈ ወርሕ ጁን ፍንጌ ጄሽ ክልኢተን ለድወል እበ ትከለቀ ደግሽ፣ 20 ዐሳክር ምን ጄሽ ህንድ ክምሰል ትቀተለው ልትአመር። ህንድ እብ ደረጀት እዲና ለበዝሐ አስላሕ ለትዛቤ ደውለት ክምሰልተ ተቃሪር ዐስከሪ ለአክድ። ኢራን። ኢራን እግል ሰልፍ ኢነት ናይ መተሐት ምድር ጀርቤ ምሳይል ክምሰል ወዴት ሐበረት። ለማሌ ለሀ ዮም 29 ጁላይ ለትጀረበ ምሳይል፣ ክፋል ናይላ ዲበ ከሊጅ ዐረብ ገቢእ ለአስመነ ናይ ሰነት መትላማድ ሐረስ ሰውሪ ኢራን ክምሰልቱ ትሸርሐ። ለተማሪን ሐረስ ሰውሪ ኢራን ዲብለ ሐልፈ ሑድ ሰኖታት ምነ ወደዩ ሕድ ለሸቢህ ወራታት ለዐባ ክምሰልቱ ተቃሪር ለሐብር። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ለናይ ተሐት ምድር ጀርቤ ባላስቲክ ምሳይል ዲብ ማይ ከሊጅ ዐረብ ናይ ልብን ቅዋት ዐስከርየት እግል አሰሶት ውፉቃት ለህለየ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ልእከት እግል ለሓልፍ ክምሰል ቀድር ልትጌመም። ምስል ኢራን ዲብ ክላፍ ለህሌት አሜሪካ፣ እግል ዐስከርያይ ወራታታ ደውለት ምን ቅሩብ ታብዕ ክምሰል ህሌት መተቅብለት ለአሽሮ። አከይ መቅረሕ አሜሪካ ወኢራን እብ ፍንቱይ ምነ ሐልፈት ሰነት ዝያደት ዲብ ልሰደድ ክምሰል ጌሳ፣ እግለ ቴለል ምን ቅሩብ ታብዖ ለህለው ጀሃት ለሐብሮ። ከሐይሳም መተንስያትና እግል እለ ሰዓት እላ ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትለ ታማ።